Sok paijak chini borom gwnang MDC, chini Sir Rabindra Debbarma. Tongo chini bwrwi bodolni Sara Tripurani Vice President, chini borom gwnangjwk Bai Priti Lota. Tongo Central bwrwi bodolni General Secretary, chini Bai Sibanjali. Teo phai sok paijak chini o Simna Block Committee ni joto adong jwksong. Bono karibo chini village level ni regional committee ni joto phai sok paijak chini borom gwnangjwk TWF ni warriors rokno ani khakchangma tei hamjakma kupulung yapharo. Teo phai sok paijak chini tinini o bwrwi rokni panda hinphano chini Simna Block Committee ni Tipra Mothani President borom gwnang Takhuk Nirmal Debbarmano khobwi bini team, Vice President, Secretary rok, tei chini YTF ni chini bubagrani bagwi samung tangnai rok, tei chini Simna Block Committee ni bisingo kainwi sub-zonal committee tongo, Hezamara tei Sumili sub-zone ni khoroknwi chairman, chini Da Binoy, haikhe bono Bekereng hinwi sio, tei chini Takhuk Paritosh Debbarma. Borokno bo tinini o bwrwirokni foundation sal hinphano chwng thansani manwi phunuknani bagwi chini TWF rokno logi rwnani bagwi chwng joto oro phai tini sok paikha. Tinini sal belai kheno important. Chini bubagra bwrwi bodolrokno 2021 salo tinini hai salono 6 tarik June o bwrwirokni TWF ni chengmani tini bai chwng fifth foundation palailai tongo. Kwbangma thaio, even Agartala no khobwi chini je block committee tongbaimani, jotoni area o no kwbangma thaio baksa hospital rogo chini rugi rokno mistri rok baglaikha, sap sutra khailaikha, omo hai khe tinini salno chwng palailai tongo. Hwnkhe chwng khai tini Simna Block Committee bai luajijak chini o Hezamara Community Hall o. Tini chini borom gwnang MDC Raja Kamio kakha o rwchapmungno rwchapnairok, o rwchapmungno swnamnairok, borokno hamjagwi bo tini borokno agini simino election ni sikangno kok rijak tongmani bini o second term MDC ni je beton 1 lakh taka borokno rinani kok tini borokno check ni bisingtwi khai o rwchapnai rokno rijaknai o jagao. Bono belai kheno hambai je chini o Raja Kamio phaikha kakha hinnairok, mane borok je o rwchapmung swinairok, borokni bisingo maximum no chini Simna Tomakari, eko Simna constituency ni borok rok. Tabuk rok ni Topon bini kami, chini Bharat Chaudhary VC ni bisingo khobjak. Chini Sopon ni kami Dugraio, chini Topon ni kami Brojodinipuro. Khe chwng borokno ese Simnani borok hisabe chwng borokno omo hai khe chwng borom rinani nango. Bono kari borok rwchapnani bagwi borok naharkha chini Sorgosri songno. Khe chwng omtwi hai kheno Sara Tripura o chini lukurokno je bubagrani wansukmung, bubagra je chini Tiprasarokno mwthangna nangnai, o rwchapmungni bisingtwi chwng joto line by line, protekta line ni kokthaiono chwng chini. O hani bwsa chwng o hano rokha ma khainai. Rang nwng khwnai di protek line o. Nangkhai rangchak richak chwng bagwi ri mano. Kintu chwng o hano le chwng kunu dino bagwi ri manya. Chini bubagra obono wansugwi no chwngno Tiprasa rokno thansa wngbai sidi, thansa wngbai sidi. Khoroksa tei khoroksano hamjak lai sidi. Khoroksa tei khoroksano hamjakmungni bisingtwino chwng thansa bo wngwi mano. O kokno chwng bubagra pirte pirte tabuk chwng rwchapmungni bisingtwibo chini o hano je lobwi rwchapmani, o lobwi rwchapmani bisingtwi chwng joto kha nanglaijak. Phainai salo, phainai salo chwng o hani je tabuk chwng gonotontro tongwi tongo, chwng Tripura rajyo o Tiprasarokni obostha tamo tongmani, tini tamo wngkha, Amono jodi sana thangkha hai khe kok kolokma, norokno short khaino sanai, tamo tongmani, tamo wngphaikha, abo nwng ang jotono saui mano. Aboni bagwino phainai salo chwng mwthangjakna nangnai. Chini hukumu mukumuno chwng mwthangwi narwknani hwnkhe kaisano lama wng tongsio, abo hwnkhe chini Bubagrani thansani lama. A lamani bisingtwino chwng o hani bwsarok tewaisa mwthangjak phinai. Proshno tongwi mano ani o kok samani. Tabuk khai tamo chwng thwi de thangkha ba? Kintu chwng kuthuk khe uansugwi phaikhe, nini ani nukhung election ni time o bo ang o kokno sao, tini bo same kokno sanai. Nini ani nukhung je nok thaio chwng tini nok tangjak, je nok thaio chwng bari khai chao, chini boundary rilai chwng tonglai jao. Nini ani nukhungni, nini ani boundary riwi chwng je muikhwtwng thaikhwtwng khai tini chalai tonglaimani. A je nini pharasa jagani, keboni thani pharasa lapsa kagoj to tong, omo je anino, omo je ninino, amo to de tong hinwi chwng chethroi naikha hwnkhe sara Tripura o. 100 jona o 5 theke 10 jona tongnai, omo hai a hani nokphangni proman. Tei baki khai keboni kwrwi. Tini o holo jara phainai chini bukhuk song, chini ma phani soman. Norok bebak no sawi mano, chini thani amoni proman potro rok kwrwi bai kha. Kintu chwng o ha chini no hinwi tonglaio. Karon oro se chini nana thagu song tongwi thanglangmani, chini babu song tonglangmani, tabuk chwng tongnai, chini pore chini bwsa bwtwi tongnai, chini bwsa bwtwini pore chini busuk rok, chini bora rachi rok tongwi thangnai. Hingkhe o 2026 salo se chwng tini umswk nijini ha-o tongwi, nijini hano rokha khainani bagwi chwng tini omo hai khe rajniti o ma nongkhor laikha. Chwng kebo rajniti khlainani muchungya tongmani no. Kintu gonotontro o hwnkhe nwng vote ni madhyome chwng desh chalogo, rajyo chalogo. Eba o rajyo chalok tongnai rok tabuk o hani bwsa rokno joto jaga ono bongni manthai sokthai seplewi je borok rok phatar hasteni phaikha, o hani borok ya borok se o hano chalogwi tongsio. Hwnkhe, nwng nograi kanai rok no le chwng o hani nokphang swnamwi manya. O chini rwchapmung je chini Dilip song, Sopon song je rwchapkha. Abo je bwswk meaningful, abo je bwswk ortho gwnang. Abo chwng joto bujinani nango. Rajniti khai neta rokni basono bujiya phano, o rwchapmungni bisingtwi le chwng swrai swraino bujikha je nograi hwnwi kaui phainairok le borokno le chwng kunu dino o hani nokphang swnamwi maya. Chwng amtwi hwnwi chirikhok tongphano chwng officially office-o thangkha hwnkhe chwng nai nai mane chini tosil office theke arombo khaiwi chwng SDO office-o thangwi naikha hwnkhe chwng je tongwi tongmani nok, chini je nukhung khai tongmani a jaga, a thai, abo chini bumungwi kwrwi. Hwnkhe tabuk se kwrwi. Kwbangma loan nahana phano hindi. Tabuk chwng miya borok gwnang MDC song bai ayang Debra kamio visit khaikha. DWS rok bo tongo, chini logio BDO song tongo, SDO, PWD rok bebak tongo. Hwnkhe joto department twi berai phano kaisa nok ni borok sao ang nogo khai twi ni pipeline rijakya. Hwnkhe ang logi logi DWS ni department ni saka bini nogo twi ni line rinani wngthok khwnani bisingo. Bo sao, twi ni line rinani thangkha hwnkhe a nokni Aadhaar card nangnai. Nwng je nogo tangwi, nok tangwi tongkha, a nogo o pipeline sogwi rinani hwnkhe nini o nok thaini jagani kagoj ma rinai. Sai rikha miya srai srai. Hwnkhe orono proman. Tabuk se omo hai khe sanjagwi tongkha, agami 50 bosorni yagulo o hao jephru DM, SDM phaiwi chini busukrokno, chini borarokno phai swngphaiyano, omo je nini o hani malik je nwng, o hani malikni proman phunukdi. Nwng judino o hani malik nwng proman phunugwi manya hwnkhe, nwng o hao ta tongdi, nobo nwng tongnani jukgo ya. Aphuru chini busukrok chwngno tamo hwnwi swlaino? O burarok mungsa phano chini bagwi khlai kwlangmani kwrwini bagwi chwng tini o ha nijini hao tongwibo o ha nini ya hinwi DM rok bai, SDM rok bai rwkhlaijagwi tongkha hinwi chwng hinjaknai hwnwi. Abono uansugwino chini Maharaj, chini Bubagra, o hani bwsarokni obostha, agami 50 bochor pore tamo wngnai, o kokno uansugwino chini Maharaj chwngno thansa wngsidi, o hani odhikar proman potro lapsale chwng rinani power chini thani tongna nangnai, Gonotontro o je borok kwbang borokno rule khaio hwnmani taising chini borok gwnang ADC bo saka. Phainai salo 2028 o chini kaisano naharmung abo wngkha chini bubagrano chwng mukhyamantri ma swnamnai. Proshno tongnai, tangwi chwng Maharaj no chwng mukhyamantri ma swnamnai. Karon je kunu rajyoni je kunu decision nana thangkha hwnkhe school phano, college phano, lama phano, je kunu project, kotor kotor project pass wngnani hwnkhe finally paithago mukhyamantrini consent nano nango, bini consent maya hwnkhe, bini permission maya hwnkhe kaisa phano pass wngya. Hwnkhe je tabuk je achugwi tongnai Bangladesh ni phaiwi nograi phaiwi se bo se o hani malik wngwi o hani original nokphang rokno khai o hani original malik rokno khai odhikar si riliya. Rini no. Bono norwi tei khoroksano phano rikha ta, tok borok to norna bagwi chesta khailai tongo. Bono norwi tei khaisa u nograi kaui phainai haino borokno mukhyamantri rwkha, bo khai ri rino ba? Riya bo. Aboni bagwino chini bagwi, nini bagwi, ani bagwi je uansugwi samung khai tongo chini Maharaj, bo simi se o permission no ri mannai, bo sara kha kuar khai o hani bwsarokno mwthangnani bagwi. Tei kunu leader chwng tabuk chini mokol bai nukjakya. Joto leader no chini bubagra power, odhikar, post riwi naikha. Kebo chini dophani bagwi uansuknai kwrwi. Aboni bagwino phaidi tini foundation ni sal hinphano norok bai omtwi hai khai thansa khaiwi ek jagao khaiwi kok sanani joto jaga sujuk manya. Aboni bagwino tini nongni bwskango o important kokno norokno ma saka. Norok chini TWF rok, chini buma bodol rok, buma rok hwnkhe bwsa bwtwino bahai khe pusinani, nogo nukhungno bahai khe kaham khe chalogwi twlang thanani abo rwngo, chwla rokni slai kaham rwngo. Aboni bagwi norokno tini o important kok chini bwsa bwtwi busukrokni bobisotni kokno twiwi ang norokni bwskango kisisa kok manna rwkha. Tini asole wngswi kok kolok sai tongnani sal ya. Tini hwnkhe chini bubagra chini bwrwi bodol rokno je songsamani je date o 6 tarikh no foundation sal palai di hinwi sajakha, tei chini bwrwi bodol rokno bo chwng teibo kwrak khainani bagwi, TWF rokno strong khainani bagwi chwng omo hai panda khlainani nango thik no, kintu bono karwi bo teibo kaham kaham chini je tini oro natok khai phunukha, borokno belai kheno hambai, borok je chini lukurokno bongni natokni bisingtwi chini bobisot o hani bagwi je uansuknani kok borok message rikha, borokno belai kheno hambai. Tei koyekta point sanani hinkhe omono chini bubagra sob somoino chini bwrwi bodol rokno belai kheno hamjago, chini bwrwi bodol rokno bo belai kheno maya bo khaio. Karon jekunu program, jekunu meeting o thangkha hwnkhe chini bwrwi rokno meeting program no mwchang rio je chini Tiprasa rok, specially chini Tiprasa rok bahai khe thansa khaiwi meeting o phai, meeting ni kiphil abo chini TWF ni warriors ni bisingtwi no abo nukjagwi tongo. Wngwi mano YTF rok somajni bisima hai phano chini bisima simi tongwi bo wngya, yakung yak bisima chini bwsak bebak tongna nango, mokol phutu jotono tongna nango. Aboni bagwi chwng joto organization no chwng importance rio, chini nangkukmani hinwi uansugo. Tini Maharaj chini bwrwi bodol rokno hamjakmani bagwino chini MLA khoroknwi tongo, MDC o bo tongo, kintu kotor rajnoitik bodol kotor kotor khoroksa phano candidate riya. Kintu chwng tini proman omono chini bubagra phunukha je chini bwrwi bodol rokno importance rio. MDC bo tabuk tongo Gita Debbarma. Phainai salo oboisoi chini bubagra bwrwi rokno teibo important riwi samung khainai ang poito khlaio amo. Bwrwi rokno hamjago hinwino puilani simino khwtwng rok bakha. Chini Baisi Bandoni saka bwrwi rok kwbangma kosto khaio meeting thango. Kintu bwrwi rokno rignai rima bai simi wngya, rignai rwgwi bo set ni bebostha khaidi. Ang sabjak Maharaj no saka, bwrwirokno sudu rignai simi ri wngya bo Maharaj, rituko bo rina nangnai set hisabe hinwi. Aboni bagwi rignai rituko set bo rikha. Hoito nokha bangma sing chumui kobolwi manya. Amtwi haino jotono kobol sugwi sinani abo Bhogoban phano manya kho haise. Chwng tini kwpal kaham chini Bubagrano chwng manmani bagwi je borok tini amswk khe kuthuk khe uansugwi chini dophani bagwi bo je samung khai tongmani. Abo chwng, mane, uansugwi phano se maya bo je, kwswk khe bisingo habwi chini dophani bagwi samung khainani. VC election ni bagwi tini sak jora bo nije kosto khai Supreme Court o thangkha. High Court o case to rikhano rikha, kintu High Court o kunu phol manya bagwi tabuk Supreme Court o thang sogwijak. Supreme Court order ritwi ritwi Rajya Sarkar kirijagwi Election Commission no tabuk final voter list phano kari sidi hinwi sajak, phainai 15 tarikh o final voter list nongkhornai. Je borokrok, je rajnoitik dolrok o VC election no khainani bagwi kebo phano chubaya Maharaj no, tabuk borok bo vote o bachanani bagwi philik philik wnglai tongo. Ang chwng saimano amo bebakno. Kintu paithago ang omono sanai norokno. Chini naharmung tabuk sudu kaisa se. Abo wngkha chini Maharaj no chwng 2028 o jesa khaiphano Tripura ni Mukhyamantri swnamwi o hani bwsarokni manthaino chwng naharnaino naharnai. Abono se chwng khao chobwi ma tanglainai. Chini kamio chini attiyo sojono, chini bayap bondhu songno chwng ma bujoknai, jara tabukbo Maharaj no poito khlaijagwi manyakho, omtwi hai borok chini kami amchaio tabukbo tongkho. Borokno chwng hamjagwi tolwi chwng borokno ma bujoknai je chini bwsa bwtwirokni bobisotni kokno jeta ang kaising norokno samani. Aborokno borokno bujogwi chwng phaidi, taklai 2028 o bisio chwng Bubagrano Mukhyamantri swnamnani nango, otherwise chwng tei kebono poito chawi manya. Haini bagwino phaidi, kwchak kuphur kormo kwkhrang hinlaiyawi joto lukurok thansa khe chini Bubagrano chubanani wngthung, abono chwng chini Simna constituency simino chwng ma chenglainai. Jekha chini o rwchapmung, rwchapnai, rwchapmung kwrwngrokbo, rwchapmung swinairokbo tini Simnani hoiteno borok chengwi o Tripura hani lukurokno joto jagao no chwng rwchapmungni bisingtwi onek pirjakkha kokthairok. Hwnkhe chwng bwswkangni 28 ni bagwi bo o kokno chwng cherwi chini lukurokno ma bujoknai. Aboni swkang VC election phai tongo, VC election o chwng joto VC o no chwng kwplai wngnai, abo chwng sawi man tongo. Kintu o jaga sabo member chairman wngnai aborokni bagwi kunu kha ta kheklaidi, ta musulaidi, ta wanadi. Chwng bahai khe chini bwsarokni bobisotno thik khai khlangman, abono se wanadi, otherwise tei kunu wanana kwrwi. Chini fighting, chini choba, chini o hano narwknani bagwi se. Chini fighting, chini choba, ang bai nwng, nwng bai ang o jaga walai tongnani, mokhang khorang somlai tongnani ya. Phaidi takhuk bukhukrok, chini o fifth foundation o TWF no belai belai kheno hambai ma rio, tini obo haikhe naithothok khaiwi panda organize khaimani bagwi, tei chini kami o block committee ni bising khopjak chini kami amchaini phainai joto ani sak salai, ani slai kuchu tei ani slai okra, ani bumani somanrokno ani khulumung yapharo, je norok tini aswk kutungmani jorao bo tini omo haikhe phaiwi Bubagrani phanno rak rinani bagwi norokni je chubamung, o chubamung thwiyasakno muitu narwknai, tei phainai salo dophani bagwi teibo samung kaham tanglainai phaidi hinwino ani kok narwksinai swktwino. Jotono hambai, Bubagra ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, hambai. Hambai chwngno.